Alhta nengko'o nelyayhekama alhta ma alhta 80. Nelhkanantema alyawaykok. Nelhpatenkeskama ansetko awok netsaykamaha. Ma alhta nengko'o onwetay'ak nelyanantema. Nelyanantema nengko'o alyawaykok. Nelhkanaykeskama ansetko awok. Nenmeyaweyakmo mo'ok yawkalhma. Alhta nengko'o apyem maykangko ko'o yapom, kanhan meme ko'o, kanhan ko'o ata, helyantemaykamaha, nenlheyakmo nengko'o mo'ok yawkalhma. Nemo ko'o yetka ak. Wesay anhan ma Estela. Kanhan ko'o yetka waktaw. Wesay Anuncio atawa. Kanhak meyak ho nepyayam. Eyetka. Atka nhan apkenaw. Talhnema. Aptalhnema wakkahak. Atka akyawakoho. Teyanen waykeka. Aplomaka. Kanhan eyalheng ma wesay Abrio, kanhan apketka'ak, nemok ma apketka'ak apkelenna, nepo'oknan ma apkelenna, apketka'ak Abrio. Awa aywankek nan kotengkesekma ansetkok. Kanhan ma apmapkatek. Ongwatkesekom ayepehek. Aseklekma lan setkok. Awanhek nan olhkokma ansetko lhankok. Awanhek nan saktaykamakom ansetkok. Metke atsepma ansetkok ostengkeskama. Ta aso ansetko angkelaktenke. Angkelyanha apanke. Askelteskeskama alhta ko'o. Yama kelhweknahan. Kwasne molhema. Aso, hawe nekheko heyawaya. Aseyawakmekha, aseyawakmekha. Mankotenke sak malhankok. Awa ankenaktemeskeskama lakta. Wako aseyawakmoho, aseyaweyamakha, hawek heyawaya. Astenkeskaska o ma alhankok. Asma lha alhta nengko'o, yeta aynenten yaykama nengko'o alhawa. Tenkeskama lan setko. Ma alhta ko'o nek heyakhe. Yetka epahakpe. Wesay Awche. Wane amoy. Elhepkoy, astemako elaklawa. Ansetko hanko angkelwanatko. Aseyatekama, keltemo hetenyakseko sowane, aseyaktenkeskama, aptalhma. Alhta nengko'o nentomak napnaksehe, kanhan peyem, tenyaykamok mata enyatawa, kanhan naymo, tenyaykamok mata nalhma, nentoma, nemo'ok nentoma nengko'o nalhma, kanhan nentoma mata nengko'o atseta, kaya, nemo kanhan mamelapang, ketekma. Nentoma nengko'o mata. Awa mongwetakhe nengko'o kelhwenak nentoma. Nemo alhta nengko'o nentoma. Nentoma nengko'o yalwa. Peyem. Kanhan nentoma natatko'ok. Natak altekpama alwata nentenyaya nengko'o. Kanhan nentomak yetapyem apok tenyaykamok. Kanhan yetap tomahan kelyeplhaykamok mata, kelyeplhaykamok mata kewa tenyaykamok alwata. Kanhan yetapyem, kelawseskamkek mata, ketsawekamata abuela ma waynka ankaw alhanma. Kanhan keltenyaykamak mata alha lhwaseksek. Alanay'a malhek. Tema mata alankay'a mata ma yetap tomahan ayenpehek. Tenyaykamok alha. Alteninku nin tomak atsita, kaya, kanhan milapan, kitikma, alteninku nin tanya, amateninku nin toma. Nimo ininku nin toma. Nin witay amata. Maskiwa nin wit uninku milapan killuikwa nin tomakmata apit. Nin ultak wan hilteninku nin toma. Nin yayhikanku lalta. Maskiwa killuina. Maski ninku nin witay alta nin tomak yitapim apuk. Tinyam maskikmata yitapim apuk. Kanhan pislapin apuk. Tinyam maskikmata. Alteninku nin toma. Tinyaykamukmata asaqtima. Kilyaqtan mikmata. Kilwita yakha yeman. Alteninku sema altin yaya. Yintapa ampinkan mikmata apuk. Aknaqtikma tama pikanma apuk yintapa. Kanhan kiltin yaya akmata mimun. Alpan kiskamaha. Talnam mimun. Kiltin yaya amata. Kilyaqtan mamata yintapa, killaskikma, killaskika mamata yintapa. Alpatin waykika mata ankilwana, atsaykika akpaw. Astan killanay aksisinhe, kanhan yamayin, kanhan alawt mamata, allanay aksat muma atsaykamaha, ayinak waniam, alak aksabika mamata, allanay amata, alahak ankawk, allampi allanay ama yamayin, awt manhan ma, yama ayinak waniam, pehem, nima, alkaskamata yinta nima, yita ayapim pehek, kanhan ayin, sisenhe, alanikamuk watpi, ala kawk, ankil maykankuk mata tama. Alatkiskama pehem apiem menek. Yma upéa pehem héra la lluma. Upéa ha'ekuéra omocolor, ndaha'éi kavara pire. Ndaha'éi kyha ojapo va'erã. Ndaha'éi liña, péicha omoparapa hikuái la kyha. Upéa ha'ekuéra oipuru va'erã, ndaha'éi ni ovende hag̃ua. Ha bolsón umía, umi bolsón iporã. Upéa ni ndaha'éi ovende va'erã, ha'ekueraite oipuru va'erã upéa. Ndaipóri ovende hag̃ua hikuái, ha'ekuéra mba'erãnte. Yma upéa avei ha'ekuéra oipuru upéa, ág̃a ko iporã la icolor. Upéa vakapi, entero kavara pire omocolor hikuái, mba'e che gente oipuru yma ku la yma guaréko gente oipuru la he'ía cultura sokia. Upéa ojapo. Yma che túa ivaleterei. Ha'e mante ojerahauka va'erã kavara pire tuicha. Omocolor, ojapo aipo tía adorno aipo. Apo. Yeta ai apiem pehek. Kilat kiskama mata pehem. Apkilanay a, apkillayhiskama, killayhima inllit awk, apkilillkaskama, kwisay a, botella ataq lawk. Hilat kaskan, qilltaku siwalak, asienyo mastuma. Ne hilat kiskan, kininku inyama, lamuma, hinlianin kiskama. Wankutak, yitimima, hilkaskama. Nimu ukma siwalak, hinitkaskama. Anyaminana. Mitki nanin tuma. Hiña, himatki, hiña hinin ku, uklima aknin mayik. Anyaminana. Awa, hiña kasusi walak. Antiwi kanin ku nin tuma. Hiña paskiskama yimin. Hiña kaskima pe yitimima. Hiña pasula yimin. Ankuna maksiknan akwila hiña maskis hawik mitki am milma akni. Hiña yuma insit. Mitki am milma. Tawi kankuk mit manhan i tawi kankuk to man nemo ukma anjip. Nemkik matak paiskamu piyak tipak. Mitawi kankuk mata enlhet awk. Ma apkin yeje, ma apkin nak masika. Manhan kun nap makma itnimok manen to ma anta a. Puma hap, popyet, tulyay kamuk mata a. Yami nana, yami nana yapum, tinyay. Am maski wakil wikwa, maski kinin wita kakti makalta nillaykama nta, asuilta ininku nillaykama nanuilta. Am kasunkiku a, askilani mak mata itawana, yitka ak. Maltan han unwita eninku anmin, altan yinam malkak, piyama piyam mene, kayap killa waya, killa nikamuk mata asitam nia. Killama maltan kul nimak yamam anmin. Maskem kik nimak yamam a. Timulta anmin apanka uy, kiswak ni yinunka walayu, walayu pankuk, ala sunkis kamatap killa yikama enlhet. Asunkuy kilwikpa. Maski mitkik takmanma, kilapsunkiknan, apkik kok enlhet, kilwaypa. Maskem kik timulta nin yayhikamaha, awan huykma suma. Mana ninkul nimak ak, apkak hula enlhet akwan yamanta, mitkik nima alaykamuk, ankasunkisik naksim hina, mitki wahik nankuk naksim, aktawla. Masanak yayhikamaha, manhan kul nimak mata aykanku ma. Pilmukwa, manhan kumay, nimkik mata ayskamu, kanhan ma anta awa. Nimkik mata ayskamu, ak masanak yayhikama. Altin ninku niyak limaykamaha sima, sita, kiltin naykama mata, nanuyl timakamata, killa yayhikamaha, kanhap linaykama, kimpu kaya. Aptal nik naltal yama, kimpu kaya. Maski wanin witay akil wikwa. Maski nilpa mitikama ninku, niyak limalki maltay ninku, nilpa mitikamaha. Ansikku aku nilpak mitkisay kama, ni akli masi kama, talna, sitat, kilten nasi kama, masuma. Asa si kama ku islip ku i, islan ku kwa. Hilyeño mata itka, an me yaiki kamata, alan waiki kata mata, altay kankunak mata, pelota, islip ku i, kung wasama. O, anku akakuk mata hakpik timakana nisyaykama. Aski lanikama kuy itawana. Unwa haslama kuy llupkuy, mitkispa, mitkisaykama. Maskem kiwa ninku, nillayhinku lanka kuysa niputi. Maskem kik makti makana ninku nillayhikama. Nila milal kuy ninku o. Nanuyt nanik. Mitkin ninku masuma. Nillayhikanku lalta. An awanhik masuma kilwikma. Mitki imuk hingyipit kaykamaha. Am maskem pik timulanik. Nillayhikanku lananik. Kanhan kum a, iyalin awk. Kanhan ma, iyalin apkit kak. Mitki hilanikamaha. Malak hawikla, iyalin apkit kak. Kanhap luma kanak. Isay a sania. Mitkin han hilani awk. Iyasinku, atikka. Askakuna kimaku, aski luwatni kanku lata, aski luwatni, askalnaski. Taha pankuku, aski luwatna katasa. Pankuku, kitsipun aknan, bien tapahankuk, mitkitasa.